संभू महादेवान गिरजाल पार्वतीन नावा जय सेवा। अनि इगे निल्तोन नन भूमितगा, भूमितुन अनि येतुन अनि वायुतुन नावा जय सेवा किसी। आने 33 कोटिंग पेनकुन जन्म सीवाल काली कंकाली बयन नन तान जय सेवा किंतोन। अनि मावा कोया पेन यादीते अर्तांग, अर्ता पजा काचरगाड़ त्रोपो उंदी खोरीतगा संभुदेवाल बंडा इरसी कुनिर्तर, अनि पहांदी कुपार लिंगाल इदु कोया पुनेम कोया धर्मतुन निमे मुन्ने तैदन गुरु आकी अनि अव पेनकुन टेंसी निम सगां सीकी इंजेके संभुदेवाल वेहतोर। असके मा पहांदी कुपार लिंगाल अनि जंगोवैन बाई अनि हीरा सुक्याल वीर आसी मा कोया पेनकुन टेंसी अवकुन वेलिंग मरतगा ओसी नालुंग सगांग नालुंग वतुन तुसीतोर वोर, अनि तान साटी वोना माकुम हितके वड़ा जरूरत मंता। साली सिले, इद रंड सालके मातड़गुड़ा त्रोपो दूसरावा सालान, बती रोजी वोना पोरोल मुटसी वोन पुंगार वार्ते गिरा कमेई इंजेके नावा इनल मंता, तान जय सेवा। अनि इद कार्यक्रमुन जो तैयार कीतेर, महीना 15 दिवसनाल मेहनत कीतेर, उर कार्यकर्तलिर नाक जय सेवा। अनि इगे इद मीटिंगनगा वातर उर इगेटोर मा जयवंत महाराज सभाध्यक्षाल अनि व्यर्थलिर इंजेके वासी मत्तेर मा कनाका लक्केरावजी ITDA चेयरमैन, आहने जिला चेयरमैन IT आदिलाबादनोर, अनि इगे वात्तर ओर मावोर मड़वी राजूजी वोनकु नावा जय सेवा, अनि इगे जिलातोर राजगोंड सेवा समिति अध्यक्ष वोना जय सेवा, अनि इगे मा कन्वीनर राष्ट्र प्रभाकर पेंदोर वकील साबुना जय सेवा। इगे मार मर्री आंदुर बती नाक पेक्षा अनुभव बुद्धिवंतल मंतोर यशवंतराव महाराज, मा कोरेंगल मर्री आंतोर, बती नन बाबुना जन्म सीतोन, बती कांडी कागुत करिसी IAS आसी कलेक्टर आतोर मुड़ी नाक पेक्षा ओर अनुभाविक मंतोर। आहने इगे जो मा कुमराम भगवान जी मार मामल आंदुर, ओर गिरा अनुभवालके मंतेर। अनि इगे मुने मंतांग बाईक अनि दादालिरकुन अनि इगेटूर महाजन, घट्याल अनि पाटलाल, देवारिनक नावा जय सेवा। इदु नेन धर्मा गुरु पांडी कुपार लिंगोन माकु उंदी बतल जरूरत अरता कि माक धर्मा पाहजेल, धर्मा कोड पाहजेल। मा भूमि पुटता, मराट पुटता टिंताल, ती माक धर्मा कोड सिले। कि बहेडुर वातेर मुस्लिमकुन धर्मा कोड मंता, हिंदूरकुन मंता, सिखकुन मंता, जैनतुन मंता, बुद्धिस्टतुन मंता, अनि सारुंग जातिन मंता, माक सिले। मराट 1871-72 तुन मत्ता। 1871-72 तल धर्म कोड मत्ता। 1951-52 तल वीर आर्य लोकुर, हिंदू लोकुर मावा डिलीट कीसी समदी उंदी जागा वाटसी कुन मावुर करिसी सिलवेके असके ऊरे लीकिले वायुवाल म्हणजे मर्दुन सुमार इंतेर, जले म्हणजे सिरगंती इंतेर, जनगणा इंतेर, इन लीकिले वातेके नी बता पोरोल, पाड़ी बताल, नी शेती बताल, धंधा बताल, इन पूसी कीसी नी धर्म बताल इत्ते गोंडे वरन सोपटी मंदुर वरु। उंदी हिंदू, उंदी दूसरा बताल धर्म। इन कीसी माकुम 51-52 तलु हिंदू तगा वाटसी एत्तेर। तान साटी मावा इंके सरकार तोड़ो झगड़ा चालू मंता। 7-8 साल गाता, माक धर्म कोड अलग पाजेल। माक धर्म कोड अलग मत्तेके माकुम पेरसा पेंदुन सुट्टी मंदार किंवा जंगुबाईना पूजतुन सुट्टी मंदार। मावा बवे बारा उस बारा पुनवी मनंता। मावुरकी बोरे कर्मचारी मनंतोर। ओर नाक फलाना दिवस सुट्टी पाजले, नाक इतल नावा कुड़ देवतल के नावा रोता पेंदा पूजा मंता इंजे गेनु तलकले माकुम जोर मनंता। तान साटी मराट व्यांता भूमि पुटतड़ असकन पुटतड़, बत्ती नेंड माक सबूत बताई सिले। अदेन साटी तेनकु समदिरे इंगे वायुवाल जनगणतुन समदिरे लीकीवाल तनवा पोरोल पाड़ी, नावा कोया पुनेम गोंडी धर्म लीकीम। अगर निमे लीकीवे कि नी पोर केस आयार अनि बोर दूसरो जाति गिर वासी लीकीनेर ओन अट्रोसिटी केस आयना। इनी जे कोन वेरुसवाल ते असके मावा मेजॉरिटी करोड़ों लोकु राते के असके माक धर्म कोड पुटांता। नेंड के बोगस आदिवासी नेंगतेर झारखंड के 10 लाख मंतेरगा, मा कोयतूर एक्कम 50 लाख मा मेजॉरिटी ममोट आदिवासी मंतोम इंजेके उर सरना धर्म आइतेर। कोर्ट तान रिजेक्ट कीता। प्रकृति धर्म आइता रिजेक्ट कीता। आदिवासी धर्म आइता तान रिजेक्ट कीता। तान साटी निमेट ऑल इंडिया आसी निमेट बत्तर उंदी तेंकुनु निमेट तान पास कीसी वरट, असके मी धर्म कोड सीनतोम इंजेके ऊरकुन रिजेक्ट कीसी वाटता। अंडु बंड लिखा बा आता अगा ट्राइबल इंता। ई ट्राइबल इंजे कित ते माकु अब बताई अवसरम चेल्ले। माक कोया पुनेम गोंडी धर्मता, माक कोया पुनेम गोंडी धर्म किंवा कोया पुनेम कोया धर्मता माकुन पाजले। तान साटी माक समदिर वेडिल कुन वेहवाल इंगे 33 कोटी पेंट मा भूपेलिर मराट। अदमोड़ी लंकापति रावणाल 33 कोटी पेंट कोनगा वोना कैदे मत्तांग। ओरगिर राजाल आंदुर, ओरगिर कोइतोर आंदुर। अनि येर सड़ावाटवाल, पिरवायवाल, ओना वियार सैवल, वड़ीवायवाल, इन ओन गवंदी विद्यावान मत्तोर। ओर इन उंदु भूप्याल गिरा 33 कोटी पेंडोल भूप्याल मत्तोर वोर। अनि ओन मराट जौकोल मायनन राम राम इंतट। मा रावणन जौकतर ओर मायनना, मराट ओन राम राम इंतट, मा मायनन जौकतर। मा लंकापति रावणन जौकोल मायनन मा राम राम इंतट। मा वगीर बगातर चुकसगा मंदार। नेन बाईना अवमान कीतोर वादा अद्दु बाईना पीटे पुटतोर वोर, पाल उटोर वोर अनि बेरेन कुन लंकापति रावंता पेडिता उंदी बतल बाईक मंता व्यानान कोइतोर। वोर बतल मा बाईकना वोर इर्तोर इज्जत। अनि सीतान अगर पतिव्रत मंतो ना रावणाल तान यंत्र ते वोसी लंका तक गिरसी हमरे बागन गिरतोर, सन्मान कीतोर, 60 जन पेकिंग तान कावलि इरसित। मरला पीसी वातेर मा लंका डुंडी सिकुन। वात पजा बोरोंदे कलुटांगो हटिने नेन दिवस मत्ता सीतन वोर बेरन कुन तान टेंडसीतेर। अग्नि परीक्षा येत्ता नन पवित्रता मंतोन नन आंचलेत्तरे। ते वोन मराट राम राम इनवाला बाईना गिर वोर अवमान कीमाल सिले। तन सतता गिर वैलन अवमान कीमाल सिले। अनि मावोर रावणन कुन बेरन कुन जौकतोर, अदेन साटी नना ते राम राम इनोन, जय सेवा इंतोन। मीक तेर विचार कीसी मुने बतल इनवाला अदु निमेट इंट। नेंड मा समाज हर गोष्टी तगा पजा मंतट, कागुदना पजा मंतट, विकासना पजा मंतट, मराट एज्युकेशन तगा पजा मंतट, खेती तगा पजा मंतट। अदेन साटी मावा माक सुधरी कीवल जरूरत मंता। अनि नेन इंका जास्त वड़कोक नये। इद मा गोंडी धर्म कोया पुनेमुन मुने वाईवाल जनगणतुन 22, 23, 2022 उन जो सिरगंति मनंता असके मराट तान लीकी कीवल जरूरत मनंता। तान साटी मावा मुनेता पीड़ितुन तेरी फायदा आयार। पजा सोता 70 साल, बती कम से कम मुनेता पीड़ितुन तेरी मावा 12 हाउस 12 पुनवी अनि मावा जन्म मृत्यु ताल मराट बतल कींतट, जन्म ताल ते मृत्यु येवदल मराट बतल डंडोक कींतट। इद मावा डंडोकुन मा मुनेता पीड़ितुन मराट वेहकाट अनि मुनेते जागृत कीकाट। नेंड कई कई करिसी मंतेर, धर्म सुटकी सोंजक मंतेर। नेंड IAS भी करिसी मंदनीर, कमिश्नर गिर आसी मंदनीर। बती मा धर्म ऊर्क टावा सिले, चुड़गादल कागुत करितेर। अनि कागुत करिसी बोरे हाय लेवल तोर रोगो तोड़ो मंजी अदु वोरु अलग अलग धर्मनेके सोंजक मंतेर। कई कई क्रिश्चियन धर्मते सोतेर मावुर, कई दूसरो धर्मने सोतेर। इनु सोनवाक नये। मावा समाज, मावा कोया पुनेम, कोया धर्मतुन अगर पारी कीतेके मा उन्दी गट्टा आतेकने माक पेन गिर पावे मायार। तान साटी नेंड वेड़ेलकु वीर मंतेर रुमालवालक, वीरगा धर्म मंता, वीरगा नेकी मंता, बद्दी मंता। वीर जो देवारी पान किंतेर, नाटे नार उपुस पजा तान बतल उपुसंतेर, मला तान अव्वाल उपुसंतेर काली कंकालीन, मला गाबुर उपुसंतेर, मला समुदेवान उपुसंतेर। अनि नार उपुसिकुन नालुंग कोन नालुंग जनांग लाव किंतेर, नालुंग बेन कोनाकिन लाव किंतेर। वीरक धर्म टावा मंता, वीर वेड़िलकुन बेरनकुन नेकी टावा मंता। वीरकुन बूड़ी कीवाली जो वेले करितेर ऊर टावा सिलवाक नये। ऊर माकु मिसगाईड कीसी तान साटी मावा धर्म सोंजक मंता। तान साटी सोनवाक नये। इहिने मीटिंग येच्चे येच्चेके मीटिंग कीसे कीसेके अगर मुनेता पीड़ितुन कागुत करितुर कांडीर गिर मा धर्म बतल आंद, मा संस्कृति बतल आंद, मावा 16 डेमसा बतल आंद, 18 वाजा बतल आंद। तान ऊरकुन करिकियन साटी मराट तान मुने जीवित इरसिकुन मुनेता पीड़ितुन सुधरी कीकाट इंजके इद नाकुन अवकाशम सीता काड़की मावोर जो पांडी कुपार तना पुण्यतिथितुन चोकोट कीतेर अनि नाकुन अवमांड कीतेर। अदेन साटी ऊरकुन नावा कोटि कोटि धन्यवाद कीसी ना रंड गोटिंग वड़कवल इगेन समाप्त किंतोन। नावा कई गलती गिर आसी मंदार, कई वड़कवल वड़कनेके माइंडल बेके तेरी दांता ती तान गिर निमेट मावोर इंजके क्षमा कीनिर इंजके नना रंड गोटिंग वड़कसी। जय सेवा, जय पेरसत।